Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus yom, zoo siab ntau na, hmo no rov qab tau los ntsib nej dua lawm thiab. Yog li ntawd hmo no kuv yuav muab ib zaj dab neeg ntawm no coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog na yom, es nej ua siab ntev rau kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus, nej thiaj yuav nkag siab lub paus mus txog rau lub ntsis nyob ntawm zaj dab neeg hmo no kuv yuav muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog thiab na yom. Ces yog li no, nyob rau thaum ub xyoo 1976 txog rau 79 lub sij hawm ntawm no na yom. Yog li ntawd peb muaj ib tug txiv ntxawm, tus txiv ntxawm ntawm no lub npe mas hu ua Lis Foom no na yom. Txiv ntxawm Lis Foom yog ib tug neeg uas lub neej thaum ub peb sawv daws puav leej paub, tej niam tej txiv tej yug me tub me nyuam coob coob tas zog no na yom. Ces yog li ntawd peb tus txiv ntxawm ntawm no nws thiaj li yug tau muaj 20 tus me nyuam nkaus, muaj 20 leej me nyuam nkaus no na yom. Nws yug tau cov tub tib cov tub xwb, cov tub ces yog tau tag nrho yog 15 leeg tiag, ho nws yug tau tom qab ces mas yog cov ntxhais tau yog tsib leeg ntxhais, ua li peb Hmoob piv txoj lus los yog hu plig hais tias ib tse 20 leej tiag tiag no na yom. Ces yog li ntawd peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no nws yug tau me tub me nyuam coob coob li ntawd, yawg tsev neeg mas yog ib tsev neeg coob coob tas zog, ua zaub ua mov mas twb tsis yog hais tias yuav muab cov tsu me me coj los ua xwb no na yom. Muab cov niag tsu txaus nkaus yus ib puag, cov niag maum tsu loj loj ntawd mas ua ib tsu ntawd mas rau rooj mas rau noj mas kam rau yog ob rooj los yog peb rooj ntawd mas thiaj txaus lawv noj, cuag li uas qhua vaj tsab xeem Lis sab nraud tuaj koom yus ntag no na. Coob coob npaum li ntawd tiag, tiam sis ua liaj ua teb mas ua mas yog ua li luag tej laus hais peb roob peb hav tiag tiag li ntag. Ua ntau npaum ntawd los neeg coob npaum ntawd, noj xav hais tias ntshe yuav tsis txaus noj los yawg yeej ua txaus yawg noj li thiab no na yom. Ces tej tub tej ntxhais sawv daws puav leej muaj tub muaj nyab tag, yawg los nyob tau lub teb chaws Nyab Laj ntawm no tau muaj peb plaub caug xyoo ces tej tub tej ntxhais sawv daws puav leej muaj tub muaj nyab tag. Tej tub tej nyab tej los nyob qab vaj tsib taug dai tau ib nyuag hauv toj roob ces lub zos ntawd mas tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no yawg yog ib tug neeg uas yug me nyuam coob coob ces lawv thiaj li muab ib lub zos ntawm no tis hu ua zos Lis Foom, vim rau qhov peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no yug me nyuam coob dhau lawm. Tag nrho ib nrab zos hauv ces nyob rau pem, yog nyob rau puag pem hauv zos pem ces lub niag pov laj roob, ua lub niag zos nyob rau saum lub niag pov laj roob xwb. Ib hauv roob saud ces puav leej yog yawg tsev neeg tag nrho xwb, muaj qee tus ntxhais vauv los kuj tseem los caum yawg thiab no na yom. Ces lawv thiaj muab lub niag zos tis ua lub niag zos Lis Foom lawm no. Ces yog li ntawd peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no yawg nyob nyob tom qab no muaj tub muaj ki muaj xeeb leej xeeb ntxwv tag, yawg twb muaj hnub nyoog li 75 mus rau 80 xyoo ntawd lawm. Ces nyob rau ib xyoos lauj, peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no yawg txawm mob, yawg mob mob tas zog. Lawv txheej thaud mas tsis tau zoo li txheej niaj no yuav muaj tsev kho mob, yuav paub mus kuaj seb yog tim qhov twg no na. Ces yog li ntawd peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no yawg txawm mob mob tas zog, tsis mob qhov twg li, mob lub duav li mob lub duav xwb ces tsis paub hais tias xyov yog raug dab tsi. Mus tej tub tej ki, tej me tub me nyab sawv daws mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau los, lawv hnov luag hais tias yam tshuaj no zoo, nrhiav tag rau los tsis zoo. Hnov hais tias yam tod zoo, mus muab yam tod coj los ua tshuaj tsav qaib rau noj tag los tsis zoo. Ho hnov tus pem tham tias yam no mas zoo xwb xwb lauj no, mus fiv tus muab tshuaj rau tag los tsis zoo. Ua ua nrhiav tshuaj ces li nrhiav tag lub tswv yim, tsis pom qab nrhiav lawm no na yom. Ces yog li ntawd peb tus txiv ntxawm Lis Foom no mob hnyav lawm zuj zus tuaj, mob hnyav lawm zuj zus tuaj, ib hnub yuag zus ib hnub yuag zus. Lawv tej tub tej ki sawv daws mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua kho los, tuaj txog los nrhiav tsis pom, tuaj ua neeb, tuaj ua neeb nthuav yaig saib, tias tim ntsuj tim hlauv tuaj ntsuas tag los tsis tau, ua li cas tag los tsis zoo. No luag tej hais tias, saib luag tej tias pog yawg yuav noj nyuj noj twm, ua nyuj dab tag los tsis zoo, hais tias yuav tshuav qhov ub qhov no rau los ua tag rau ib puas kaum tsav rau los, peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no yeej tsis zoo li ces yawg los mob mob tau ib tog hli, ntshe li muaj li 24 los 25 hnub ces peb tus txiv ntxawm mob mob tiag tiag lawm. Thaum no yog tuag tiag tiag, muaj ib hnub nws thiaj hu tag nrho nws cov me tub me nyuam, tej tub tej ki, xeeb leej xeeb ntxwv, tej nyab tej vauv sawv daws tuaj nyob tau ib nyuag tsev rau hauv no na yom. Ces nws thiaj tham rau nws cov tub tias, cov tub, cov ntxhais thiab cov vauv, nej los nrog kuv nyob kuv yug tau nej coob coob tag zog. Kuv ntsuas kuv tus kheej mas zoo ntxim li kuv lub zog yuav tsis los nrog kuv nyob lawm. Nej ua tub ua kiv yog muam yawm yij tiag tiag sib hlub na, yog ib hnub twg kuv nqus pa tsis tuaj lawm, txoj sia sib txuas tsis tau lawm ces nej nyob sib hlub, tshuav koj niam nej nyob. Yog hais tias nim no kuv tuag hnub twg lawm no ces koj niam tsis zoo mus ua lub neej tshiab vim rau qhov wb los lub neej laus lawm. Koj dai tej tub tej ki, nej hlub koj niam na, tau ib daig nqaij luaj ib nti los txiav ib yam nqaij rau koj niam noj. Ho nej tus twg muaj qaib muaj npua, muaj nyiaj txiag li cas siv, koj niam tuaj hais txog mas nej muab kom tau rau koj niam na, vim rau qhov kuv tsis nyob lawm ces tsis muaj twg cev rau koj niam lawm no. Peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no yog kuj tham tham txog kev tu siab rau tej tub tej ki sawv daws mloog. Tus twg mloog los tus quaj, tus twg mloog los tus quaj, tus yuav hais li cas rau yawg los yeej muaj na yom. Tej tug kuj tias txiv, txhob xav txhob hais li koj, koj yeej yuav zoo rov qab los xwb os txiv, no los yeej muaj. Tus yuav ua li cas los yeej muaj ces o, yawg tham tham ib hnub ntawd tag rau tej tub tej ki ces tsaus ntuj zus ces yawg heev zus, tsaus ntuj zus heev zus ces ua ua li ntawd, qaib qua, kaj ntug txoog pom neeg, zeem tseeb tsis tsawv lub caij uas ntuj tab tom sib faib siav no ces peb tus txiv ntxawm ntawm no nws thiaj tau tag sim neej lawm lauj. Thaum nws tag sim neej lawm ces o, yog ib tug laus neeg, tej tub tej ki, tej tub tej nyab, tej ntxhais tej vauv los tsis yog hais tias yuav ua lub neej txom txom nyem, yeej ua lub neej thooj teb thooj chaw, tsis ua neeg thov khawv quav yeeb quav tshuaj. Yog li ntawd lawv ua neej kuj xws li teb thooj li chaw, muaj nyuj muaj twm coob, lub neej thaum ub zoo li ntawd no na yom. Ces yog li ntawd thaum lawv muab coj los ua dab ua qhua ces tej cov tub cov nyab los ib leeg tua ib tug nyuj, ib leeg tua ib tug nyuj no na. Ho ntawm cov ntxhais cov vauv no los sawv daws los puav leej tua ib leeg ib tug nyuj thiab. Ces muab hais tag nrho los mus ces cov nyuj uas yuav muab tua ces cov ntxhais cov vauv ces twb tua txwm nkaus lawv ntag, 20 tus twb txwm nkaus ntag no na yom. Ces 21 tug rau cuaj tsav tus thiab no na. Ces yog li ntawd hnub uas nim no lawv yuav muab yawg coj mus sam sab, lawv muab yawg coj mus pov tseg na, tej lawv tua nyuj tua twm coob coob li ntawd thiab tej tub tej ki los ua tais nyiaj choj los yog tias muab nyiaj txiag xyab ntawv ntawd ntau dhau rau peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no lawm. Muab ntau ntau tas zog, lub tsev mas hais tias tsis yog lub tsev me me, ib lub tsev mas niam lub tsev loj loj diam, kam luaj ib lub tsev kawm ntawv diam no no yom. Ces tej tub tej ki sawv daws coob coob li ntawd ces ua tsev loj loj li ntawd no. Ces tsis paub hais tias zoo li cas cov tshuav ntawv tej tub tej nyab txaug rau ces ntau ntau cuag tus tsi puag tom qhov cos, puag tom lub niag qhov txos tod los ti nkaus rau puag tom phab ntsa tom no ces puav leej yog tej tub tej ki tej tag nrho xwb, tseem muaj lwm tus sab nraud li tuaj thiab no no yom. Ces yog li ntawd lawv muab nyiaj txiag xyab ntawv tua nyuj tua twm muab ntau dhau lawm, dhau cov ntawm cov tshuav ntawv ntawd no mas ho tseem tshuav cov uas nim no yaj khaum ceeb khaum ntawd thiab no no yom. Ces lawv muab ntau ntau li ntawd rau peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no ces ntshe yawg ev mus tsis tau thiab no los cas, ntau dhau lawm no yom. Ces laus lawm ces ntshe yawg ev mus tsis tau. Yog li ntawd hnub kiag uas lawv muab kiag cov nyiaj txiag xyab ntawv ntawd, hnub thib plaub uas lawv coj yawg mus pov tseg ntawd, lawv muab cov ntawv ntawd coj los hlawv rau na. Ces o, lawv muab hlawv ib ntshua zuj zus ib ntshua zuj zus ces o, muaj tus tub hlob no na, tus tub hlob no mas lub npe hu ua Vam Meej no, muaj poj niam lawm ces muab tis npe hu ua Vam Meej. Yog li ntawd lawv hlawv ntawv ces Vam Meej yeej nyob ntawd thiab, nws yeej mus saib nyias ntshua no na. Ces lawv hlawv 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 ntawv tag ces o, Vam Meej tsuas nroo hais tias, mob mob taub hau thiab diam diam taub hau tso, yuav mus pw pem tsev ib pliag. Yog thaum twg no yog uas txog caij lawv kwv txiv coj mus pov tseg no ces nej sawv los tsa kuv no ces yawg cia li mus pw pem tsev. Yawg lub tsev mas nyob tsis deb rau ntawm uas peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no no thiab no na yom. Ces yog li ntawd Vam Meej cia li mus pw rau tom yawg lub tsev lawm. Kem ib lub tsev xwb no ces twb yog yawg lub lawm no. Ces yog li ntawd yawg thiaj mus pw rau tod. Ua li cas yawg mus pw ces yawg cia li mus lub ntawd lawm thiab no, yog yawg cia li mus lub ntawd lawm. Ces o, lawv muab yawg txiv coj mus sam sab, lawv muab yawg txiv coj mus pov tseg ces tus poj niam na, los yog niam Vam Meej ntawm no khiav khiav los hu tias, koj txiv, koj txiv, sawv sawv sawv, txog caij lawm, lawv yuav coj txiv mus pov tseg lawm es sawv mus no ces los xyuas yawg ces yawg tib tug uas nim no muag li muag luav, tib tug tsis nco qab li lawm no no yom. Yawg cia li mus lub zoo li ntawd lawm. Ces tus poj niam los hu ob peb rhev ces diaj yawg ces yawg tib tug zoo li ntawd lauj. Ces tus poj niam tsa hlo suab quaj tom tsev, hu kwv hu tij kom pab, ua li cas yawg zoo li ntawd lawm no ces quaj vwg vwg tuaj mus rau tom tsev tuag lauj. Tuaj mus ces o, lawv tseem tab tom ua ntxig ua ntxeg tod ces ib txhia saib peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no, ib txhia kwv tij ho los xyuas Vam Meej no na. Los txog los xyuas yawg ces yawg tes taw txias tag li. Tiam sis hauv ntawm yawg lub hauv siab ntawd tseem hnov sov sov thiab uas yog koj muab sab tes mus nias rau no ces nyob ib pliag li uas ob peb nas this nto ib teg tuaj. Nyob nyob li ob peb nas this nto ib teg tuaj, zoo li lub hauv siab tseem sov sov thiab, mem tes tej los dhia yau yau tag zog, paub hais tias txoj sia tsis tu lawm xwb no no yom. Ces o, zoo li ntawd ces ib txhia kwv tij lawv thiaj sib tham tias, yog zoo li no lawm no ces ua li no na, ib txhia tso zov tus nyob tom tsev tsis paub tias xyov yog ua li cas lawm, ho ib txhia no ces mus kwv koj txiv na, tso peb faib ua ob pab li ntawd tsam ib pliag ho muaj zoo li cas ces nyuaj nyuaj thiab no, thiaj li muab peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no ua li ntawd no na. Ces yog li no lauj, lawv thiaj muab peb tus txiv ntxawm Lis Foom no kwv coj mus zais, zais tag, kaj ntug peb tag kis ntawd xa tshais tag mus txhim ntxa tej tag los tus tij laug Lis Foom ntawm no yeej tsis sawv tsis tsim rov qab los li. Dej los tsis nqos, qhov muag qi nti, tsuas yog hnov mem tes ntoj ntoj me me tag zog. Muab peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no coj mus zais tag, tej niam tej txiv tej kwv tej tij sawv daws tuaj muab zawm zaws los, xuas koob nkaug, ploj tsheej ya ntiv tes rau hauv los yawg yeej tsis hnov, ntshav mas ntws npaum nkaus tua qaib los yawg yeej tsis hnov li no na. Tsuas yog hnov mem tes dhia yau yau tas zog thiab lub plawv, lub hauv siab tseem dhia tseem sov xwb no, ces pheej tos qhov ntawd xwb no na yom. Ces yog li ntawd lawv thiaj ua neeb mus. Thov tus txiv neeb twg ua neeb mus txog los txiv neeb yeej tias tsis pom dab tsi li no na yom. Thov tus twg ua neeb pais txog los xyuas los tsis pom dab tsi, mus caum los caum tsis tau li no. Ua ua li ntawd ces yawg tus twg ua ua los tag tswv yim thaum no, lawv cia li los nyob sib zov sib zov seb yawg puas xeev rov qab los, yog tos yawg lub hauv siab ntawd txias hnub twg ces ntshe lawv muab yawg coj mus ua dab ua qhua lawm xwb thiab no na yom. Ces yog li ntawd, puv ib tsug 13 hnub ntawd, cov kwv cov tij lawv thiaj sab laj tias nyuaj siab ntau qhov thiab ces ua li no xav, nim no koj txiv twb puv tsug ib tsug 13 hnub lawm ces tus tij laug hlob los zoo li ntawd ua nyuaj siab ntsuav ces cia li txiav txim siab muab yawg rov qab tso plig dua no na. Ces thiaj li ua li ntawd mam li mus muab peb tus txiv ntxawm Li Foom ntawm no coj los tso plig rau thaum puv ib tsug 13 hnub ntawd ntag. Muab yawg tso plig tag tau twb li 15 los yog 16 hnub no ces o, ua cas muaj ib hnub tshuav peb tus tij laug Li Foom ntawm no ib tug tub nyob no na yom. Tus tub ntawd mas muaj hnub nyoog kwv yees li hais tias 12 xyoos ntawd lawm. Ua cas yawg nyob nyob hauv tsev ces yawg cia li hnov yawg txiv tham ib nyuag lo tawm no na yom. Txiv, kuv nrog koj los txog li no xwb es kuv xa koj txog qhov no xwb, kuv yuav rov qab na, kuv los ntev lawm thiab kuv yuav rov qab, ntshe tsam nyab thiab tej me nyuam lawv nyob tom qab lawv tos tos kuv no ces tus me nyuam tub hnov leej txiv hais li ntawd tim txaj tuaj no na yom. Tus tub mas hais tias kib kib paj pob kws ntawm tus cub no. Ces yog li ntawd los tus tub thiaj li ya ntxiag mus rau tom leej niam nyob tom uas niam pog tsev. Niam, niam, mus tom tsev, kuv hnov kuv txiv hais lus lawm no ces leej niam thiaj li quaj vawg vwg tod los mus. Thaum hnov dheev tus me nyuam hais li ntawd ces leej niam quaj vawg vwg tod los mus no na yom. Ces cov niam hlob niam ntxawm los ob peb leeg los nyob ntawd los sawv daws thiaj sib tw khiav tuaj thiab. Lawv tuaj txog ces o, peb tus tij laug Li Foom ntawm no yawg kuj ntsej muag dub doov dub doov lawm ntag lauj. Sawv los cuag dag no na, ntsej muag dub doov dub doov tiam sis ntshe yawg mus ntev dhau tshaib plab dhau tsis muaj zog lawm ces tus niam los txog ntua ces o, ua cas peb tus tij laug Li Foom ntawm no sawv tiag thiaj los khawm nkaus tias koj txiv, ua cas koj mus dab tsi ntev tag mus no, koj tsis paub tias peb txhawj koj los koj txiv no ces Yawg yeej hais tsis tau lus ib lo lus li. Yawg tsuas ntxhi tau yau yau rau tus poj niam los yog peb tus niam tij Vam Meej ntawm no lub pob ntseg hais tias nqhis nqhis dej no ces yog li ntawd lawv thiaj li rauv taws hlob hlob rhaub dej sov so rau yawg haus tag muaj ob peb daim dej ces yawg kuj piav piav tus ntiv tes hais tias tshaib tshaib plab no ces lawv mam xeem los tua ib tug qaib no na, tua ib tug lau qaib xiav nqaij ntawd ua kua dis rau peb tus tij laug Vam Meej ntawm no noj. Yawg noj tag yawg nyob tau muaj ob hnub peb hnub ntawd yawg kuj muaj zog los lawm. Thaum yawg muaj zog los ces o, lawv cov kwv cov tij tuaj coob coob puv nkaus tsev ntawd mam li tham yawg tias ua li cas koj ne, ua li cas koj puas nco qab lawm, koj ua li cas no ces yawg thiaj mam tham rau lawv mloog no na yom. Yawg mam tham rau lawv mloog tias kuv ces kuv tsuas nco tau hais tias thaum uas peb hlawv cov tshuaj ntawd rau txiv tag ntawd kuv hnov tias kuv mob mob taub hau no ces kuv los pw. Kuv los pw ntawd ua cas thaum kuv los pw kiag no ces ho tsis yog kuv pw lawm no na. Kuv txiv los hais rau kuv tias tub, koj yog tus tub hlob ces kuv yuav hais no rau koj. Nim no nej tua nyuj tua twm coob dhau lawm, nyiaj txiag xyab ntawv los nej muab rau kuv ntau dhau, tiam sis nej tsis muab ib yam dab tsi rau kuv ev kuv cov nyiaj cov txiaj no li. Nej tsuas yog tias muab nyiaj muab txiaj ntau tuaj rau kuv ntau dhau lawm, koj saib ntawm no mas no ces thaum ntawd tus tub ntawd los yog peb tus tij laug Vam Meej no saib no na yom, ces tib co nyiaj choj kub ntawd pawg lug rau ntawd, ntau ntau rau ntawm tus, rau ntawm uas peb tus txiv ntxawm Li Foom ntawm no xub ntiag no na yom, ntau ntau npaum li ntawd ces nyuj twm mas tsis paub hais li, khi pawg lug rau ntawd, tib co zoo nkauj li thaum lawv tua xwb ces peb tus txiv ntxawm Li Foom ntawm no thiaj hais li ntawd tus tub hais tias nyiaj txiag ntau tag npaum no, koj yog tus hlob koj nrog kuv ev na, koj xa tej nyiaj tej txiaj no kom mus txog kuv vaj kuv tsev, ho xa tej nyuj tej twm ntawm no cab nrog kuv cab kuv lawv me tub na, wb lawv mus kom txog vaj txog tsev mas wb mam li, koj mam li rov qab los no ces kuv txiv cia li muab kuv coj qhov ntawd lawm. Kuv kam nrog kuv txiv ev nyiaj ev kub mas kuv txiv wb kam ev tau peb hnub peb hmo mas thiaj tag peb cov nyiaj cov kub uas peb muab rau kuv txiv ntawd. Tag ntawd lawm mas kuv txiv wb tseem nim no lawv peb cov nyuj cov twm uas peb tua rau txiv ntawd na. Ces cov ntawd ces kuv yeej nrog kuv txiv wb lawv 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 kuv txiv tej nyuj tej twm ntawd mus mas tsis yog mus ib txoj niag kev zoo li cas. Txoj niag kev ntawd mas txoj niag kev zoo nkaus peb tej niag kev uas mus tom teb xwb. Tiam sis txoj niag kev ntawd ces neeg los yeej mus dhau dhev coob coob cuag tus tsis, muaj qee leej qee tus mas los mus mas nyuj twm los yeej muaj tug puav, qaib npua yeej nqa tug puav ntag. Ho muaj ib txhia mas los mas los tes dawb tes npliag xwb, yeej tsis pom cab nyuj cab twm, mov su tsis muaj, kaus tsis muaj kwv, hnav ris tsho khaub khaub hlab. Nrog kuv txiv wb mus tej nyuag ntawd, kuv nrog kuv txiv tav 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 nyuj twm coob dhau lawm ces wb tav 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 wb kam tav tau muaj li xya yim hnub nkaus. Wb tav mus txog rau kuv txiv lub tsev tag mas kuv txiv tseem hais tias kom kuv mus nrog kuv txiv txiav ntoo xov laj kab ua ib lub nkuaj nyuj zoo zoo rau, los yog ib lub niag vaj xov nyuj no na yom. Ntawd zoo zoo ntawd rau kuv txiv ces kuv tseem xeem mus nrog kuv txiv txiav xyoob txiav ntoo coj los ua nkuaj nyuj. Tus nyuj muaj ib tug mas ntshe tias tus ntawd ntshe yog nim no tus uas lawv muab ntawg, tus uas lawv muab tua rau dab tsi, nim no tus uas cuab tsav tus los cas no na yom. Ces yog kuj tias muaj ib tug mas tus ntawd mas tus zoo zoo nkauj, kub mas yig yiag ntag zog, zoo nkauj ntag na. Ces txiv kuv kuj mus txiav ntoo xov tau ib lub vaj ua nkuaj nyuj rau txiv tag ces txiv kuj hais tias kom kuv cia li nim no mus txiav ib co ntoo coj los ua ib lub nkuaj nyuj rau ib tug nyuj ntawd. Tus ntawd mas yog tus txiv nyiam nyiam thiab tus ntawd yog txiv kwv txiv tij muab rau txiv, tus ntawd yog tus yuav yeej noob no ces kuv tseem laib mus txiav ntoo, rov ncej ntoo mas luaj nkaus ncej puab ntawd los ua ib lub nkuaj nyuj zoo zoo rau kuv txiv thiab. Ua tag ntawd mas kuv txiv hais rau kuv tias yog ua nkuaj nyuj tej ntawd tag rau kuv txiv lawm ces kuv mam li los no ces kuv thiaj li los. Ua cas thaum kuv hnov no ces kuv pw ntawm txaj no xwb mas kuv tsis paub hais tias yog ua li cas li na, kuv ho kuv nco tau ces yog nco li ntawd no ces ub, thaum no cov kwv cov tij lawv mloog mloog tag ces muaj ib tug no na yom, ib tug ntawd mas hais tias yog tsis yog cov kwv cov tij ntawd, tiam sis yog luag tus qhua sab nraud tuaj nrog mloog mloog ces yawg los kuj muaj hnub nyoog kwv yees li uas 65 los 70 xyoo ntawd lawm thiab no. Yawg thiaj mam li tham rau cov, peb tus tij laug Vam Meej ntawm no tias, me tub, ntawm no mas tham li no rau nej, kuv xav mas nej yog ib co tub muaj neej ua neej zoo tag, nej tua nyuj tua twm coob dhau, nej nim no muab nyiaj txiag xyab ntawv ntau dhau lawm, mas ntshe yog koj txiv ev tsis tau mus rau hauv yawg vaj yawg tsev, ces yog li ntawd yawg thiaj los tos koj mus nrog yawg ev xwb tsis yog dab tsi no ces, cov kwv cov tij lawv tej tug ces siab me ces kuj plaub kuj xob vog xob vog, ho cov siab loj ces kuj tias, tsis ua cas, zoo ntau uas koj rov qab los ua peb tij. Txij li ntawd los ces, yawg cia li zoo rov qab los. Cov kwv cov tij lawv tos yawg zoo tau tsib rau hnub ntawd ces tag nrho lawv cov kwv tij ntawm no thiaj li sib koom lawm na yom. Cov muam yawm yij sawv daws thiaj li sib koom ib leeg ib npib nyiaj, los yog ib leeg ib qhov nyiaj ntawd mus yuav tau ib tug nyuj coj los muab peb tus tij laug Vam Meej ntawm no hu plig dua, daws dua npe tshiab, muab hu ua Tooj Pov no, muab hu Tooj Pov, rau qhov kom muab tis lub npe kom tawv tawv rau ntawd leej txiv thiaj ua tsis tau li cas no na yom. Ces yog li ntawd muab kiag peb tus tij laug Vam Meej ntawm no tis npe hu ua Tooj Pov lawm ces txij thaum ntawd los ces yawg cia li ua lub neej tsis paub hais tias xyov yawg pab leej txiv mus rau hauv es leej txiv muab koob muab hmoov los rau yawg thiab los cas no na yom. Qhov no mas paub tsis tau no na. Txij kiag thaum uas yawg nrog yawg txiv xa cov nyuj cov twm ntawd mus ces zoo li peb tus tij laug ntawm no, Tooj Pov ntawm no, yawg cia li ua lub neej ces ib hnub zoo lawm zuj zus tiag tiag. Lam tu qaib tu npua qab vaj tsib taug, luag hnov luag tej tias qaib tuag aws no los, yawg tej los yeej tsis tuag ib tug li ntag, lub qe los yeej tsis qauj li ntag. Ho tej nyuj tej twm tej los luag tej nram tej, tej kwv tej tij tej, luag tej qhua sab nraud, tej nyuj tej twm tej mas tuag tuag cuag tus tsis. Tiam sis peb tus tij laug Vam Meej ntawm no yawg tej nyuj tej twm mas yeej tsis tuag ib tug li no yom. Ua lub neej mas zoo li luag tej laus piv txoj lus na, vam ntws li xub ntab, nroo ntws li xub muv lawm tiag tiag no yom. Ces yawg ua ua li ntawd yawg lub neej zoo zoo ces nyob nyob los tom qab no yawg nyob rau yav toj siab ces tej tub tej ki tej los mus kuj lub chaw teb chaws tiaj tus kuj nrog luag kawm txawj kawm ntse thiab khiav los mus nyob rau puag nram nroog, muab tej nyuj tej twm ntawd muag tag los tus txaus faib los faib rau cov kwv cov tij nyob rau toj siab. Ces yawg kuj caum yawg tej tub tej ntxhais los ua hauj lwm nyob rau puag nram nroog lawm thiab no yom. Ces niaj hnub nim no no mas tus tij laug los yog peb tus tij laug Lis Foom, peb tus tij laug Vam Meej ntawd no na yom, los yog peb tus txiv ntxawm Lis Foom ntawm no tus tub kuj tseem muaj txoj sia nyob, yawg kuj los nyob rau puag nram nroog no na yom. Ces yog li ntawd zaj no kuj yog ib zaj uas zoo zoo thiab kuv xav hais tias nws kuj yog ib zaj tej uas yuav muaj tseeb tiag thiab yom, rau qhov tej tub tej ntxhais muab nyiaj txiag ntau ntau ces ntshe yawg ev mus tsis tau yawg thiaj los tos yawg tus tub mus lawm los kuj tseem rov qab los txog tsev no kuj yog ib qho zoo kawg kiag thiab na yom. Yog muab peb yoo txog 13 14 hnub no ntshe peb twb ho tuag lawm thiab no na. Ces yog li no zaj no kuj tham tham los muab tso tseg li no, kuj ua tus txiv ntxawm Tooj Choj koj tsaug ntau yom, koj kuj tseem muab tau ib zaj zoo li no tuaj rau kuv tham thiab. Kuv tham qhov twg poob lawm no los koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Es thaum kawg no kuj thov hais rau ib tsoom phooj ywg txhua tus yog thaum nej mloog tag lawm nej ho pab mus nias lub tswb caum peb thiab pab mus kom share rau kuv yom, es mus xa mus rau nej cov phooj ywg txhua tus kom lawv nrog peb hnov, sib pab txhawb nqa kuv txhooj dab neeg ntawm no kom nws nrog li nyob ntev ntev los yav tom ntej thiab na yom. Es tsis tas li ntawd yog thaum nej mloog tag nej muaj dab neeg, neej neeg xav kuv muab tham los txhob siab deb, nej nkag mus rau Facebook, nej mus ntaus hais tias dab neeg Hmoob no hej, tus niam ntawd me, thiab nej txhob txav ces nej muaj peev xwm yuav xa tau nej cov dab neeg tuaj ncaj qha rau kuv lawm. Es yog thaum kuv mus pom lawm no ces kuv mam li muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog thiab xwb na yom. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm hmo los yog rau lwm zaj dab neeg, sawv daws nyob zoo yom.